Bonjour à tous, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Mi weltanii on fof, tawnaa seeɗa meɗen jalni. Nous sommes à Télico, mes amours, comme vous voyez, c'est la maison de Télico. Et ensemble, on va voir ce qui se passe actuellement à Télico et pourquoi pas aussi vous montrer la finalisation de la maison. Ça fait plaisir de vous montrer ce bâtiment-là. Donc, Ablaye, à toi la parole. Voilà, Messager. Oui. Haray ɗen hewti Télico ga fii vraiment ɗenɗodugol e kamɓe sonnaaɓe ɓen, ɓe walliti ɓen ko fewti fii ndu suudu ɗoo. Ɓay wano no anndirɗon non, suudu ndun ko sumunoondu, ila ndu sumi, men daraaki, men jooɗaaki fii wallitagol ɓee ɗoo no ɗun ɗoo laatora. E dow ballal onon partenaire ɓe ɓen, hannde heno ka fewndi ɗen ɗoo. Kono haray ŋakkere no waɗi ga seeɗa, ko fewti fii ɗii fenêtre ji ɗoo. Ɓay ɗon anndi ko beru ONG on joganaaki hoore mun mbuuɗi. Ko addira wallitoro jamaa on. Ko tuma faabo hu'aa hu jamaa on wallitoo, men fewtina ɗun ɗon e hatonjinɓe ɗun. Tawi non ɓee ɗoo hari on sahi ɓe besoin moƴƴa, parce que fof hari no anndi no feƴƴirnoo non. Donc, e waɗa, suudu ndun darnaama, o yii pentaama, karolaama, e douche on équipaama, courant waɗaama, fuu waɗaama haa lutti jooni fenêtre ji ɗin. Donc, ko fewti fii fenêtre ji ɗin, hari menen men anndaa, buy amen anndaa, tamin men fof, buy amen hari anndaali ko fii vitre ɓe waɗi fenêtre ji ɗin, haa hewti baafal ngal ka salon ɗoo. Donc, ɗun waɗi ɓay woni ɲannden men ari men waɗi ɗoo émission on hollaama lanni, mi anndintini président on, min ni, "Ah, min ni ɗon dey, haray ko fii vitre ɓe waɗi fenêtre ji ɗin." Ɗun si naa mi faawi ko fenêtre ji tati, kaɲumma e baafe ɗen, baafal ngal ka salon ɗoo, wondude e baafal nga, baafun kun ka douche. Donc, o inni jooni mi immin vitrier jo o ara, o waɗa devis on, o ara o waɗa mesure on. Alla waɗi men ardi ɗoo, min e Salam, men ari men yiidi e makko ɗoo, o inni o waɗi mesure makko on. O holli men ko duwaa ko, min ni jooni naa yo hattu ɗon, ko o waɗan men devis, ko fewti fii nden huunde ɗon. Donc, o waɗi devis on, men yaani mo ka place makko ton. On devis himo ɗoo, ko devis mo, oui, oui. Devis ko fewti fii ɗen baafe ɗon, fenêtre ji ɗin kaɲumma e ka baafal ɗoo. Waɗi ɗoo devis mo 7 195 000. E on devis ɗon non haray in wolaaka innde ƴettugol piiji ɗin, itta ɗi adda ka saare ɗoo, nganndi haray transport o, manutention on, haray maa ɗun ɗon kadi yoɓe, o wattaali ɗun ɗon, kanko ko fii ko o waɗata kon, ila ndema ka main d'œuvre makko haa hewti e ko kuttata kon fenêtre ji ɗin, o wolaali innde transport. Kono si ƴettaama innde wona transport e ko nanndita e muuɗun, ɗun hewta e 8 millions. Donc, kono ɗon anndi, wona no mi holliri on non, mbuuɗi waalaaki ka ONG. Mbuuɗi waalaaki few, ko bere ko men wu'i woo faabo e jamaa on, ɓe wallitoo men. Donc, ɓay haray woni yaari non, mbuuɗi ɗin heɓaaki, men décidi haray jooni yo men transforme kon ko waɗaa ɗon vitre, waɗa fenêtre simple on, hara naa waɗugol vitre on, parce que haray ɗon coût on wonay ko ɗuyti. Kono e nder ɗun, haray wonno ko men nanti ga, e kamɓe Telemaga ɓe holli kamɓe, jooni yo men accan ɓe ɗoo vitre on, place vitre on, men waɗana ɓe waya, men jonnitira ɓe nii suudu ndun, haray tuma ɓe faalaa woo, tuma ɓe heɓoy woo taaga mun, kamɓe ɓe waaway waɗugol vitre je ɗen. Kono ɗon anndi, meɗen golle amen ɗen, ɓe waawataa ƴettude golle amen ɗen, men ƴetta ɗe kadi, men waɗa ɗe e hoore gollanteeɗo. Ɗun ɗon ko honɗun holli? Ɗun ɗoo, hinaa kamɓe fawi waɗugol vitre ɗoo. Ɗun ɗoo ko si ONG on heɓiino moyen waɗugol vitre, waɗa vitre. Menen ko men mari moyen mun waɗugol fewndo ɗoo, ko waɗugol fenêtre on, hara ko ɗum on, hara naa innugol ko vitre. Donc ɗum waɗi, men hewti ga hannde anndingol ɓe suudu ndun, e ɓe accida e men e mun golle ɗen. Ko men faalaa ko waɗde, men golla golle embere ko men henndii kon, men jonnita ɓe beru ɗun ɗon. Hara naa ɓe innu kamɓe, yo men accu ɓe waɗa ko ɓe faalaa kon, parce que ɓe waawataa ɓe jonnitirde suudu ndun ni, ɓe waɗa ɗon grillage, men holla ɗun jamaa on, men enna suudu ndun lanni. Donc hara ko ɗun woni ko hewtini men ga bureau. On tini goɗɗo ko mari wo, ko beru makko on o hokkata, ko beru ko mari kon, ɗun ɗon o hokkata. A hokkataa ɓuri maa on. E kadi, wano no mi holliri non, ko men woni waɗande on ɗoo, jamaa on, partenaire ɓen ko waɗi kon, ko huunde taw menen ko men alaa. Mi anndaa si ɗon faamude. Ko huunde menen taw ko men alaa. Menen ɗoo fof ko e logement men woni. On faami? Kono ONG on, kono holliraano, ONG assistance humanitaire d'urgence. On faami? Ko jamaa hatonjinɓe ɓen e ballal. Ɓay ñande men tawno on ɗoo, suudu ndun no sumi. Hari ɗon, hari gonɗi no yuɓɓude. Yimɓe fof hari no arde wullu. Kono anndi ONG on so hewti, so tawi goɗɗo no wullude, ko ONG on ko faalete, ko fittangol on ɗon gonɗi. On tini, ka fewndiɗen ɗoo e ka fuɗɗinoo ɗon, ɓe ɓuri tan ɓinaade na gootum. Eey. Jooni menen, ka men watta kon piiji fof, so on ndaari, ko men daranta kon fof, gooto interfe, gooto ukkotaako e mum. Hay so, hay mo men waɗanta on, on tigi ukkotaako e mum, o acca woni men waɗa ko beru ko men henndi kon, men jonna on tigi ɗum ɗon. On tigi yaakitora e ɗum ɗon. An maa non, si tawii on heɓoyi moyen onon, si ɗon waawi ittoyde haray fenêtre ko men waɗi kon, ɗo waawi ittude baafe ko men waɗi kon, waɗon suudu mon ndun, si ɗon faalaa vitre. On faami? Kono men waawataa jonnitugol on suudu ndun, men jonnita on suudu ndun, waɗaandu grillage. Imagine si men ari ɗo, men en waɗi ɗo grillage, men inni suudu ndun lanni, ma men ari ɗo, men waɗi remise, men inni suudu ndun lanni, jamaa fof ɓe wiyata, ɓen no waɗaali fenêtre, no waɗaali vitre. Anndi haray golle amen ɗen haray laaɓaali. On faami? Haray men laaɓanaali. On faami? Donc haray ko ɗum ɗo woni ko hewtini men ga. Eyi, wonno ko men immini ga hankin soudeur jo fewti fii nden huunde ɗon, kono o holli men wo onon on wi'i ga haray yo men waɗu grillage on, haa so heɓoyi feere o waɗa e vitre. Haray ko ɗum hewtini men ga anndi naw, naa golle wonno, ko projet mum ɗen. Ɗum ɗo ko menen fuɗɗi, partenaire ɓe ɓen tambitii, e yahay haa fewndo ka partenaire ɓen tambitii ɗon. Beru ko ɓe tambitii ko waɗen ɗum ɗon, en ɗuytataa e ɓeydataa. Haray ko ɗum hewtini men. Anndi ko ɓay hari woni ko haray ko fusugol ɗum ɗo itta, ko ɗum waɗi, si min ni haray sitta si waɗa ɗum ɗa, ndi innugol kadi fuɗɗitoto fusugol golle, ɗe fuɗɗito golle kadi ɓa haray fof ko dépense waɗoton. Ko ɗum waɗi si mi wowli ɗum ɗo. Kono, kono mi holliri on non. Min mi faami. Awa. Min njaaraama balɗe. Awa. Balɗe baraaji ɗin. Awa. Non, seydi naani yaani ko ɓami golle ɗum on dépense haa feƴƴiti. Yewde ɗo, so argent waɗi e mum, haa, ko ɗum waɗi. Ɗo miɗo, mi inni haray so tawi ɗum ɗo fusaama kadi haray ɓe fuɗɗito ɗon kadi waɗugol dépense. Ko ɗum waɗi si mi wowli ɗum ɗon. Awa. Tawi ɗum ɗon metti, hara yandi. Non, yaafe, yandi. Na haray, na fii metti, mais ko woni tun haray ko anndintingol. Ko waɗi e faami, jooni e yaafe, nani? Voilà. Bien, tu peux me permettre ? Oui. Bien. E ko non woniri, musidɓe, so yii kadi haray faynti men décidi waɗugol direct, ko fii o pigi ɗi laaɓondiri ko fait. Parce que anndi, actuellement, les choses ne sont pas faciles. Ko non woniri Ablaye, je me rappelle, ñande nden arɗen Téliko, parce que min hallanga suudu, j'ai été appelé par deux personnes et exactement j'ai été appelé par toi. Min ɗalan de venir, je veux voir ce qui se passe à Téliko, mi ari. Nous avons commencé d'abord par le peu de moyens que nous avons. C'était pas les partenaires qui nous ont assistés, mais ça, c'était l'argent de la caisse de l'ONG. Adduɗen ko marɗen kon. Oui. Ndarɗen tawde min, jooni Ablaye, ce qu'on va faire, on va risquer, on va prendre la maison en charge. Et on va voir si on peut construire une maison pour eux. D'accord? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. En waɗi suudu ndun, beru taaga men on e taaga partenaire ɓe men ɓen. E lan tan ini kadi suudu ko waɗɗen kon, hari wonaa suka mayru wonnooɗo. D'accord? Ɗum ɗon tun ko welo welo meɗen e welo welo jooma suudu. Est-ce que vous comprenez? Mais si tawi woni en décidi waɗugol o conversation ɗo ka direct, ko fii yo laaɓan ɓe kamɓe. Si tawi woni partenaire jo walli en fii waɗugol vitre, wonaa kamɓe haalnayno en, ko enen waɗayno. Parce que partenaire jo gooto hari anndaa ɓe no maamunda. Ko menen anndini partenaire ɓe, ɓe no hatonjini e ballal. C'est que les gens doivent comprendre, au fait. Les partenaires nous assistent partout à travers le monde. Mais partenaire ɓe men ɓe fof, c'est des partenaires de confiance. Parce que kala ndu suudu no lannitoraa ko barkiji Alla e julɓe ɓen, si mi yewti ɓe, ɓe discutata, ɓe na vraiment Mariam, fais comme tu le veux. D'accord? Ouais. Seɗa ɗum haɗa haa jooni siwan darnugol suudu. Ah, en tout cas. Oui. Ɗo hara ko innugol. Mais ko ɗum ko namete ɗo ka suuma e, mi yewtata e maɓɓe ɓe na Mariam, ndaaru kala ko hatonjini, on fait là-bas. Tu as vu les choses? Finalement, hande suudu lanni. Mais moi, le souci, parce que o soudeur ɓe ɓen, wonaa fii fenêtre, wonaa fii vitre ɓe, ka ko vitre wonno ga. Har ko baafe leɗɗe mi wanno. Tu vois les choses? Parce que wonaa vitre ɓen haltuno fii mun ga. Min ko min inni chantier darni fop ɓe waɗali vitre. Ko baafe yeɗɗuɗe e fenêtre yeɗɗuɗe waɗɗe. Bonata, c'est vraiment garant. Mais no ardi non avec les occupations des autres activités. Mais en dehors, lorsque tu m'as dit, attention, comment vitre waɗi ? Et avec ça aussi, j'ai pas discuté, hein. J'ai pas discuté avec ça. Mi inni Ablaye, va faire un devis avec le vitrier, ɓe ara, mi annda qu'est-ce qu'il faut. Mais en fait, je connais combien de fois les choses sont compliquées en fait. Si on me fait un devis de 8 millions de francs guinéens, à l'instant T où je suis avec beaucoup d'activités, ça va pas être évident. Ça va pas être évident. Parce que ko ko moƴƴi ko ɓuri e moƴƴugol. D'accord? Ko ko moƴƴi e ɓuri e moƴƴugol. Tu as vu? Donc, mi indi jooni, ce qui est mieux, Ablaye, tu m'as dit ça, min, mais vraiment, je peux pas avoir ce devis maintenant là. On devis ko hombo non ko, parce que ko ma ɗo fermé. Fermugol ɗo ko honɗum ? Si partenaire ɓe wallaali, même si c'est moi, je peux m'engager pour le faire, parce que ce qui reste clair, il faut finaliser la maison avant de donner la maison à la famille. Donc j'ai appelé le soudeur waɗɗo baafe ɗen, min yo ar o transforma baafe ɗen fop. O waɗa ɗe hara ɗe fermoto, hara wonaa fii vitre. Il m'a fait un rabais, devis mo waɗɗo mo 8 millions, il y a un rabais au moins de 5 millions de différence. Et donc je m'engage à le faire. Mais si les partenaires nous assistent, d'accord. Au cas échéant, si je peux prendre l'engagement, même si je vais payer par tranche, ou à la langole, pour qu'on donne la maison à la famille. Mais la dame m'a appelé au téléphone pour me dire, si on n'a pas les moyens pour faire les vitres, donc quand même, après, ben, non, mais je dis en route. Mi inni jooni, le mien, mi inni jooni, je vais vous rappeler. C'est en ça que j'ai dit, Salam, viens en famille, tu vas leur dire que c'est moi qui ai envoyé le soudeur, puis il vient encore, c'était la même chose. Min certainement haray, min yo si tawi woni feere vitre on heɓaaki. Min certainement ko sara jogo e sikkude jooni o haray feere vitre heɓike. Non, non, non. C'est ce que j'ai pensé. C'est pourquoi j'ai décidé de faire le direct, franchement. C'est pourquoi j'ai décidé de faire le direct. Min no ko sara jogo ɗum no gasa ɓe sikki. Mi inni jooni on va venir en famille, on va leur dire. Jooni ko min fus mi no ko mi on faamanaɗi, kono mi wi'i jooni ɗo ka suudu fait. Min jooni mi yewti ka téléphone. Mi addi goɗɗo kadi, ils ont insisté. Min jooni ce que je veux, on va faire, ko hanki ɓe ɗo no arde jemma mais hari yamul layli on o fait ɗuma honno lettre ɓadde, tout est mélangé, mi waawaani arde. Donc ɗum ɗo waɗi sabu ɓe ari men holli on. Allah ko seede si ɓe maɓɓe o vitre na onon haalano waɗɗo vitre mi waɗa har men, c'est la vérité. Et puis d'ailleurs, si tu vois que nous avons, men yehi men soodi dande ɗen e boutique men addi. En fait ma ɗum na ɗum ɗo sotteno tawa e waɗan jooni o vitre on taw soke suudu si soode fii mur. Kono moi, je n'étais pas informé de ça. Min ɓariya mi annda hari. Mais pour moi suudu waɗama, baafe waɗama, fenêtre waɗama. C'est par après que inɗana il faut qu'il y ait des vitres. Tu as vu? Donc c'est ça, Mariam ko présidente mo ONG nde, mais charge ko woni gon ka hoore an ko Allah tun anndi ko woni gon ka hoore an. De fois même, je risque même de mélanger les choses. Tu as vu ? Je te jure sur l'honneur. Par exemple, nous avons fait des activités, c'est les gens des États-Unis qui m'appellent pour me dire : Mariam, tu as vu tellement que les choses sont bourrées dans ma tête. Noddat ɓe fof haɓɓitoto, ko min tun kam, miñi maɓɓe tun yewtata. Hay goɗɗo ari ka suudu am wonno ar ɗaɓɓugol goɗɗo, si mi inni yewtide e ɓeɗo, ɓene wona kamɓe. Et pourtant, c'est les membres de l'ONG. Joni ka téléphone ko min tun yewtata. Ka suudu si arama ko min tun yewtata. Hay ɓe yewtide e ɓeɗo ko problème. Je ne comprends pas les choses. Donc on n'a pas l'intérêt de faire du mal à quelqu'un. Kala ko hiɗo mi waɗi ka suudu ɗo anne, ko anniye min laaɓɗo pos mi waɗi. Si miɗen marno coggu vitre, yiɗi na goɗɗe mo haala, haray no mi waɗi. Si un partenaire envoie un financement, même si c'est pas destiné à la famille là, si je l'explique et qu'il accepte, on peut envoyer le financement par là pour finaliser la maison. Hande le fop gasi. Ko no manki ko fi on vitre ɗo. En anndi le ka suudu ɗo e waawata waalugol nder ga hara ɗum ɗo waɗa, parce que la maison n'est pas sécurisée. Maintenant, pour donner la maison fii o famille ɓeyɗen anndi ɗo ɗo naata ɗum fii ɓe hettu ɓe won ɓe wona ko moƴƴi. Kono kamɓe doyen facilité tâche ji ɗi, waɗe fenêtre ji ɗi, parce que ko suudu wiya. Hara na problème ɓe waɗe fenêtre ji ɗi. Ñande Allah noon waɗugo vitre wo, hara enen en wiiga ɓe waɗoye vitre o. Si ɓe ngimi waɗa fenêtre ji ɗi, ko newnan mi, hara hiɗo weltori. Hara ɗo weltori, mi ngara mi waɗa baafe ɗen e fenêtre ji ɗi, parce que déjà on ɗo montandi ɓe arɗo gila hanki. Ko waɗi mi jonna ordre ɓe waɗa fenêtre ji ɗi, ko parce que on insisti, mi yewti, on insisti, mi addi goɗɗo, on insisti. Donc il fallait que mina joni dare yo ɓe habbo men. Haa mi ara, mi holla on, mi holla kadi partenaire ɓe ɓen. Ko sabu ko dépense woni. Aucun franc je n'ai reçu par rapport à ça. Non, non, mais c'est la vérité, hein. Ko ɓaa miɗo anndi ɗon kadi on yoɓay honno suudirjo on golle. Mais en alaa feere, ɗum mi inni mo, en alaa feere. Joni ko maa yoɓe, ko o yiɗi Allah mo yiɗi. Awa, ko ɗum waɗi. On n'a pas le choix. Parce que joni ɗum ɗo baafe ɗen ko maa ɗe waɗe. Ɗum ɗo waawataa accitirde, ɗo mari ɓiɓɓe, ɗo mari famille ji ɗi fof nder gal. Hannde taw biyi biyi mo ɗi fof ari boni. Ndiyan ɗan fuɗɗike. Ndiyan ɗan fuɗɗike kadi argol. Joni si ɗe woni, vitre ɗe heɓaaki. Wona baafe ɗen woni waɗeede? Ko baafe ɗen woni waɗeede. Parce que on ɗo meɗen goldude, on ɗo no anndi ko hombo woni men men. Si mi joni mo joni ordi o ɗum o waɗi no forcément wara fittan lan baafe ɗe, min ara mi fuɗɗito gonɗe kadi ha baafe. Parce que nous sommes obligés. C'est là le problème en fait. Donc, je pense qu'en grosso modo, c'est que j'avais à dire. Abla, si tu as quelque chose à rajouter, y a pas de souci. Voilà, ko ɗum ɗon hewtini men ga bureau, andina on nden huunde ɗon. Ko ɗum nani. No, ko ɗum. Ko wawi dépense on haray ɗuuɗi, ko ɗum waɗi si mi wowliri non. Ah, si woni ɗum ɗon kadi tetare ɓe financé kadi ha feƴƴiti, ko ɗum waɗi si mi inni joni wonir non ɓa. Fof e mum ɗo ko financement yiɗi ko ɓa waɗa. Si vitre watte, ko ma dépense quelque chose de 8 millions. Joni non oɗa, j'ai un rabais de 5 millions là-dessus. Voilà pourquoi j'ai dit, min ni joni on va faire ce qui est moins. Parce que déjà ɗo baafe ɗe waɗama. Ko sottugol matériel ji goo, trouve baafe ɗen, change modèle baafe ɗen. Hara ɗo DC fof ko ɗon accitete. Ko modèle on de ton changegol fiyo baafe ɗen fermo. Hara modèle fof ala ko dérangegol ɗo. Ko modèle woni sa, ko rajoutugol fiyo nder ton, hara goɗɗo yiyata piji ɗin nder ton. C'est ça. Ah, mais miɗen sikkude ko ɓorgol ɗum ɗo, après addoya fixa kadi goɗɗum. Hay si ɓorete, ko ma ɓore, parce que ko ma baafe ɗe watte. Kono ɗum ɗon fof e mon si wayde ko men woni wadde. Ko woni problème ko mo, c'est-à-dire ko satti ko ɓuri hoyde. Ce qu'il faut comprendre, les vitres, c'est un montant de 8 millions. Donc ça, actuellement, je peux pas prendre un engagement d'un montant de 8 millions. Mais avec un engagement de rabais de 5 millions, là, je peux le faire. Tu as vu, il faut comprendre les choses, des fois. C'est pourquoi nous rencontrons pas mal de difficultés vraiment sur les choses. Hande mi anda eno mi yaltiri ka suudu, franchement. Parce que les choses ne sont vraiment pas faciles. Allah ko seede. Un dernier sourire dans un délai de 2 mois, je pense. 2 mois. Donc, normalement, si on pouvait faire mieux, on allait vous donner la maison dans un mois. Mais nous avons fait le mieux quand même, en fait. Nous avons fait le mieux, en fait. Je sais pas si vous comprenez les choses. Kadi noon. Tu as vu ? Voilà. Donc, je pense que les partenaires doivent voir tout ça là. Ils vont comprendre. Donc, tout ce que nous faisons sur les réseaux sociaux, tu vas dans, bon, connexion, dis-moi. Donc, c'est ça, mes amours. En attendant, toi, tu vas essayer de nous montrer, tu prends l'entour de la maison, à l'intérieur de la maison. Bon, tu rentres dedans, tu vas montrer tout ça là. Tu rentres dedans. Après, tu vas faire un tour. Par derrière. Mi wiɗo are ɗo produit sa are ɗo ko ɗuma waɗa. Franchement. Sommes en chantier, sommes en mode chantier, hein. Diallo. Je rentre dedans. Madame, min kam mi nanno ɗum hanki. Fii ɗum sa yamde ni, mi ɗo, gila non suudu fayda, mi yaali ka saare. Mi yaali ka saare fayda hande, voilà. Elle est sale de reconnaissance. Waawma waɗande ɗum ɗo, ko jiɗo ma e neene gooto ma waawma waɗande ko waɗanɗon men ɗo. Enen ɗo ko ɗum ɗo adduna on. Jooni problème alaa, jooni nan ndaaru. Bon, on est en direct là. Voilà, mais il faut rentrer dedans. Ça fait 2 ans. Là, de l'autre côté. Donc, mes amours, en grosso modo, toute la maison, elle est finie, hein. Il faut le dire, hein. Toute la maison, elle est finie. Et puis, dans le devis, à chaque fois, les devis ont augmenté. On a au carreau, ka nder chambre, on n'avait pas prévu les carreaux. Mais ɓay partenaire ɓe goo ari ka mi tiga chantier, ɓe noddi woɓɓe, ɓe addu kaaro, ɓe addi kaaro. Il a fallu que j'augmente encore le devis. Mi yoɓi main d'œuvre ɓe ɓen, mi sooditi ciment, mi sooditi kadi chargement jaare. Mais les choses, il ne faut pas dans les devis, au fait. Donc, andi tigi ɗin, na gooto waɗante. Ko yimɓe buy woodi waɗante, ɓe Allah ko seede. So yi min mi ari, mi préféri waɗugol direct. O yino mi wardiri non. Ko fii yo laaɓa mo ɓernde, on est satisfait complètement. Andon, ko hay, c'est-à-dire, andi les gens doivent comprendre quelque chose. Vraiment, les gens doivent comprendre quelque chose. Franchement. Franchement, les gens doivent comprendre quelque chose. Nous n'avons aucun intérêt de faire du mal à quelqu'un. Si on ne fait pas du bien pour quelqu'un, on ne fait pas du mal à quelqu'un. No tamijo ɗum to ɗan. Si tawi woni, men moƴƴinanta goɗɗo men. Hay kun bobo mon kun nawnu kun, walla, je vous dis carrément. J'avais eu des partenaires pour m'aider pour l'enfant. Bobo no wi opéragol. Mi huli, ko mi hulani. Parce que hannde a waɗay ko moƴƴi yalta ko boni. Bobo on opérama, on addirama. Ko ɓay e wotondiri han min jooni mi ƴetti photo makko, mi naɓi leyɗe porto, ɓe validi photo makko on. Ma mi waɗatano. Parce que hannde a waɗay ko moƴƴi yaltanama ko boni. Est-ce que hiɗon faamude? Non, c'est de vous dire la vérité, ko gonga makko. O vitre min hari mi annda hay baafe ɗen ko vitre, feɗe ɗin ko vitre. Lan anndi tun baafe ɗen ari feɗe, ɗum min ko ɗum mi noddi. Moƴƴi ɗum mi hari. Min min na ɗum mi haldi, na ɗum haldude. Ko golle mi innuma no woɗɗa ko chantier ji, parce que ko ɓe woɗɗiranta mi chantier ji min fof. Min ko ɗum duwata waɗugol. Donc ɓe ari ɓe waɗi no, ce sont eux qui m'ont alerté pour dire: Mariam, écoute. O ko inilan jemma, donc nodduɓe taɓe goɗɗo maɓɓe o waalu ngata ɓe yaaru ɓe tapiji ɗin. Inni pourquoi? Après non o haalani lan. Mais yalta saga kadi ɓe haalanino la fille vitre. Je me rappelle de ça. Tu vois? Après non mi noddi o min joyi woɓɓe mo waalo ga parce que tabi ittu piyi woni nden addire kadi suudu woni nden addude kadi suudu nder. Si fii vitre ɗon arno haray non, on allait faire ça rapidement. Sans même vous impliquer dedans. Men gayna men ƴetta sundu men jonna on. Tu as vu? Ko men windi ko ONG men mari. Wallitagol miskina ɓe, wallitagol jamaaji ɗin. Situation maɓɓe on tawi suudu maɓɓe pirji fusi alkala ka nder suudu maɓɓe. Sa mi mari ko mi woni ɗo. Mi mara suudu. O ara suudu. Na ɗe balɗe mi waɗugol forage. Ɗe balɗe ɗo ni mi waɗugol forage. Bukari. Mi waɗugol forage. Min Mariam ko mi ƴettu kata kata ɓe ƴogana lan ndiyam. Hanki no fanɗi maamu ko ɓe tippal fi ndiyam, ɓe heɓali ndiyam. Ɓe heɓude ndiyam ka eni o musulman, télé kiki ɓe kadi ɓe ni ko Mariam Touré okkore mo ndiyam fi Yalla no okkori lan ndiyam, ɓe ɗaɗen lan ka étage. Ni de, sinon les forages là pouvaient prendre un forage, je mets chez moi. Parce que ko sadaka wiya. Mais je donne aux gens qui en ont vraiment besoin de plus. Ɓe ɗo ɓe musidɓe amen, ɓe ka moƴƴuɓe hay e goto e amen. Ha hande ɓe yaaka fulawa amen, min waɗi forage. Ko fota inne, mene ye tunturo nga sala amen, min yo ko men nokku ngotu fulawa poore daka. Ha hande men tippari ñagara, ka moodi en ko ɓe ñagara. Ha hande men tippi to. On oublie ces villages, c'est pour ne pas qu'on dise qu'on prend ce que nous obtenons, on envoie dans nos villages. Et les choses. Donc c'est pour vous dire que kala ko annduɗon men waɗaali ɗo, yo on anndu ko feere woni heɓaaki. Wallahi, miɗo anndi. Ko feere woni heɓaaki de. Wonaa salaare few. Wallahi, ko feere nden woni heɓaaki. Hay si tawi kadi woni programme ji ɗo no heɓoraade hara wonaa fii ɗo. Mi dirija ɗo. Ko menen woni ka teede, ko menen anndi ko woni yaade piiji ɗi. Kono o leer ɗo, onon on heɓi ko naaton, on waalto sans problème. Woɓɓe no woodi ɓe alaa ko ɓe waaloto. Donc, si ɓe hiɓoto kadi, on naɓiray toon kadi. Ɓen ɗon kadi bénéficia seeɗa. Donc, ɗo si min ni e waɗu baafe simple, ngaba waɗen fus watta on, dérangeta on. Janngo, janngo, ko min tigi heɓata vitre ɗin, addana on ina tanti hannde, monten ɗo waɗana on vitre ɗin. Parce que no waawi waɗde. Min haray min ko ɓe neene goto ko ɓe baaba, Allah mum yo ɓe hawtu. Est-ce que a woni kamɓe ɓe heɓi feere waɗugol ɗum ɗon, na problème. Haray miɗo yiɗi, miɗo weltori. Haray kadi Ko woni kon gila men fuɗɗi golle amen ɗen, o ONG amen gila men fuɗɗi. On va compter d'abord sur les malades là. Ñande goore en ƴetti paykun ɗo. O, la fille de Mali là. Famille makko on ardi un montant de 10 millions. Oui, à Conakry. À Conakry. À l'hôtel. Min ni Ablaye, je ne veux pas prendre. Min ni kan, ɓeɓe men fuɗɗi ñawndugol du début à la fin. C'est pas parce que je suis calme. Du début à la fin. Hay coggu ndiyan laaɓuɗan. Ɓeynguure maɓɓe nde naatata ka nde laptan. Ko ONG ƴettata charge mum on. Ndiyan laaɓuɗan famille goɗɗo naɓata. Ñaametee hay neene won ɗon ka laptan. Ko menen yonata mo ñaametee makko. Ɓe addori 10 millions. Min ni nattude 10 millions ji mo ni wonon ka suudu. Ñande partenaire ɓe wallitii men mbuuɗi partenaire ɓe. Men ƴetten ɗum men opéra ɓiɗɗo mon. Yo Allah dandu si men ƴettidi 10 millions men opéri ɓiɗɗo maɓɓe on. Ma men watti men wariti ɓe soore ɓe opération say montant de 20 millions. Men opéri ɓiɗɗo maɓɓe on. Si rechute waɗi, ɓen na Mariama no ñaami mbuuɗi amen ɗin. Hara men ñaama hande ko ɓiɗɗo maɓɓe on opéra. Saɗa ka nawnaare, a anndaa si ndikka e si ndikkata. Est-ce que hiɗon faamude? Donc c'est pourquoi nous prenons toutes ces mesures. Awa haa hande men darni cuuɗi jelu, men darni cuuɗi jeego taw. Ka moƴƴo ɓeri amen. Ka Suuma ɗo to ɓe darni cuuɗi nayi. Suuma no cuuɗi nayi. Dinno ko Suuma e darnude. Grama, gaɗa Maamu ɗo. Onon kadi la même chose. Ɓe Tarambali kadi. Lutti peinture o. Cuuɗi nayi men darni ka Suuma e ɗo. Kono hay 100 francs. Hay coggu ko masoɓe ɓe ñaamata kon, no wasta ko onon sinno fuɗɗi defangol ɗo masoɓe ɓe. Hi? Pour le gars, j'avais laissé de l'argent avec vous. Ko men yehi, wo men acce en buuɗi, men ina defane masoɓe ɓe. Ɗum ɗon fof ko fii to yaala yantoy. Donc, waɗi ko fof, ONG waɗi fof. Men alaa ƴettude mbuuɗi junngo goɗɗo. Non, non, anndi ɗo, il faut qu'on éclaircit les choses. Men alaa ƴettude mbuuɗi junngo goɗɗo. Men alaa innde ya soodu planchewal. Men alaa innde ya soodu njaare. Men alaa innde ya soodu koccu. Hiɗon nande? Min ettay, min yaa min jonnoya wonɓe defude ɓen, defana ɓe masoɓe ɓen. Ko an ɗon hatti. Donc, ko ɓe waɗi kon ka suudu ɗo fof ko menen waɗi. Ko menen waɗi kon wona suudu ɗo fof. Donc, si min inni on taaga amen on alaa fii vitre. C'est-à-dire, en fait, c'est parce qu'il y en a pas, en fait. Si on en avait, hare possibilité, on aurait même, on n'allait même pas vous demander. Ko min arta kon ɗo fof, si min ari, min waɗi golle amen, min huccitiri men yaha. Non, mais c'est la vérité. Ah, il faut qu'on soit clair. Parce que pendant que toi, tu travailles, il y a d'autres qui sont là en train de faire des choses pour une manière ou d'autre. C'est-à-dire, de faire, waɗugol stress ka hoore ma. Je sais pas si vous comprenez. A wonaa ɗo fuɗɗi na ɗo hakkata. Kala ko min yehi, woni hay si ko fii forage. Fii forage. Bukari, nous avons été à Bukari, hein? Nous avons été à Bukari. Min wowtiino. Min ƴetti mbuuɗi, min ne yaani men ka maakiti. Min Mariam tigi mi ara mi defa. Mi wontida e maɓɓe min defa. Fii honɗum? Min yaali fii ittingol goɗɗo, ko waɗangol goɗɗo min yehi. Hannde menen, meɗen weltanii Allah, ko tawata min ari, min woni sabu o jaagiraawo amen, o fuɗɗike jalugol. Parce que hari mo wullude. Ko sabu on pet menen men ɗa. Ça me fait plaisir vraiment de donner le sourire aux parents. Miɗo weltanii on. On faami? Donc, minen sago amen ko min yehi wosde woni min fuɗɗi golle amen ɗen. So o yii ɗum ɗon, non ɗin ɗon ɓe noddirla non fii ɗin non non. Kaaroje ɗen ka chambre ji. Min ya, joni ɗum ɗon ari, joni walle lan kadi mi heɓa jaare. E coggu men dofruɓe on. E simanji ɗin, inni joni prochainement min problème alaa. Si mi inno ɗum ɗo watta ka chambre, gasa on inne no Mariam sali. Hara wona salale Mariam. C'est les conditions qui n'étaient pas là, au fait. Ɓen arɗo tun ɓe immi ɓe nangi laawol ɓe. Ko min ɓe noddi, parce que mi woni hoore chantier o. Ɓe noddan ɓe haalani lan, ɓe noddi lan ɓe haalani lan. Tey je n'avais pas le choix, si c'est pas de recommencer encore un autre devis. Hade ɓe yagani wadde kaaruji ɗi. Mi noddi min ni are wantano lan kadi devis kaarugo adda ko nga, mi anda ko kadi kaarude te chambre. J'ai tenu le coup quand même. C'est juste pour la faire plaisir. Tu vois? C'est juste pour la faire plaisir. Donc, mes amours, pour les gens qui pensent que c'est un refus, certes, de faire les vitres, c'est pas un refus, hein. C'est pas un refus, hein. On a, c'est pas le refus. Et ɓe ɗo kadi ɓe hari ɓe inde waɗa ɓe kiti ket ko ɓawi waɗa fitra on. Donc, min darni sundu nga men ngayni. Min noddi arowo waɗa baafe ɗen fedarji ɗin. Jooni kadi o ñinni, jooni o yehi o yiitoyi woɓɓe goo, ɓen ɗon hiɗon tangini ɓe waaway wantade. Jooni si tawi woni onon on waaway waɗugol. En tout cas, nous, pour l'instant, on peut pas faire les vitres. Consciencieusement. Ablaye, s'ils veulent maintenant faire les vitres, y a pas de problème, ils peuvent vraiment le faire. N'a problème. Parce que déjà ko suudu maɓɓe. Wi on jaarama. D'accord. Ii, mbiɗa yehi mission non nani. Ɗon faallo. Awa, mi darte. Awa, mi darte, jooni. Awa. Bac. Donc, en un mot, c'est ça, franchement. Jooni non ko ɗum waɗi si min ni jooni, on va faire le direct. On va attirer l'attention de nos partenaires. On va faire les choses. Parce que ce qui reste clair, nous, on sait combien de fois les choses sont compliquées, sont difficiles. Tu as vu? Nous, on sait combien de fois les choses sont compliquées. Par exemple, pour le cas de Tarambali, Tarambali là, le peintre a fait un devis de cinq bidons. Parce que première couche et deuxième couche et plafond mon peintre. Les partenaires ont dit: "Niet, wo devis on no ɗuuɗi, ko trois bidons sodete." Ouais. Jooni non peintre jooni ko cinq bidons. Si tawi woni o yahay o waɗa golle, parce que ɗum o wowi gollirde. Kamɓe ni ko trois bidons. Tu as vu dans quoi moi je suis? Hi? Ko ɗum mi yarani, min ya devis mo waɗɗa, ɓe ni law wo cinq bidons on no ɗuuɗi. Kamɓe ɓe ni ko trois bidons. Jooni non kamɓe waɗa trois bidons, les autres vont rajouter les deux bidons. Mais jusqu'à présent, nous sommes là-bas d'abord. Tu as vu le problème? Haa hannde le gila men fuɗɗi darogol ɗi chantier ji amen fof. Si men golliri bidonji ɗin peinture, bidon wootere lutti. Ɗum bidon goɗɗo juli. Comme goɗɗo amen darde sappo ya penta suudu. Ɗin peinture ji, ɗi marita kadi han chantier goo, mais rajouter on chantier ɗo. Ko sadaka wiya. Ko sadaka wiya. Ko burey tigi ɗi woni si men golliri le plus souvent, min alaa heɓude feere ronnagol ɗi artira. Parce que chantier ji ɗi no dispersi. Min alaa oto ko ɓe tuma matériel ji amen ɗi fof. Normalement, si matériel ji no heddino, min tumba e oto, min artira, si chantier ɗo kadi waɗi, min gollira on matériel ɗo. Kono ñande fini weeti o fii chantier goo, ko maa min soda matériel keso. Tu as vu combien de fois ça fait mal? Hi? Hara si piɗi sodaama saare Labe, naɓaama 30 kilos de Labé, ko yoɓante ɗi paasi. Si peinture ji ɗi lelloyi, ko maa ɗi artire. Yo peinture ji ɗi naɓede ko ayni ko, si ɗi lelli, si lutti men artira. Joma peinture yonta men mbuɗi. No ɓuuri e moƴƴude. Maa men naɓira e jaamiyu goo, ɗum ɗon na problème non. Hi? Kono piiji ɗi lan anndi ɗi welaa fii. En tout cas, moi je vous dis consciencieusement, on travaille très dur. On travaille très dur. C'est vraiment compliqué les chantiers. C'est très compliqué, c'est très dur. C'est pourquoi maintenant j'ai dit, venons au chantier Télico, on va montrer la maison au monde entier pour leur dire que nous avons fini la maison. Parce que vraiment, mi alaa heɓude tanngude si à chaque fois seera lan yehi ɗuma, mi arta hara stress on no ɗuuɗe hoti haa feƴƴiti. Ko hanki min ɗo no arde. Et déjà, en même temps aussi, l'installation est faite. Courant ji ɗin kadi, déjà hari debbo on ɓe abonino avant que yo ɗum on waɗde, yo sumude suudu ndun. Abonnement maɓɓe on ton. Ko fil abonnement on oya métrage ji ɗin, tawi wata risque gol ƴetten ko sumi kon tokken ka suudu waɗa darno kadi yo ɗum sumude. Donc ça aussi, c'est l'ONG qui a pris en charge, min yehi min tiri fof min artiri courant ni ko ɓay courant alaa mango ko ɗum haɗi ɗum courant. Sa ɗum ko suudu maɓɓe min jalbi. Déjà en naɓino, en waɗino. Ɓe waɗi, ɓe waɗi, n'est-ce pas? En waɗi directement. Fii courant ji, n'est-ce pas? Donc, na chantier gooto kadi min mari. Ɗo si min iwi ɗo jooni, minen fokkiti kadi yahde gara paw. Gaɗa Mamum to. Là-bas encore, c'est pour la maison de la maman de veuve. Ɓen kadi minen haɓɓiti ɓe jooɗi e suudu maɓɓe ndun, ɗo yo ñande julde. Comme tu as vu les choses, mais c'est compliqué. Donc, jooni ɓay on ini, nin ɗon jooni on ƴette fii fenêtre, vitre yeren ka. Jooni hay si ɓe ittaali non, ƴette fii vitre on. Ndaara ɗo sella, ɓe mi ami dawe quoi. A yewti. To mi yewno ni. Ɗum kadi ko an woni wadde. Na si de ko innugo ko goɗɗo. Non, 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 non. Madame Touré ɗo. Si tawi woni on tino jogi tino. Non. Min waɗay sans problème. Avant mal ɓe Si tawi woni min jogitaaki, min inni on min jogitaaki. Min ko min ni on non min jogitaaki, min jogitaaki. Donc so yeno mo yiidi e woɓɓe to ɓe yewti ɓe waɗana yo ɓe wawi arde ɓe waɗana on sans problème. Wallahi ɗi anti bojji ɗi no ɗum ɗo leɗɗe no waɗa fii enti ko fii vitre men waɗno. Ko hanu moyen on oɗo e wan yawdugo bobo mi waɗa vitre. Nder ko leɗɗe waɗa, baafe leɗɗe telle nder ɗe on morta, wallahi. Anndi ko ni montirano baafel. Kono baafe leɗɗe ɗen waɗa haa ɓaawo nder ton. Ombira baafe ɗen. Baafe leɗɗe ni, o bani ko waɗaka baafe ɗo, wallahi. Mi weltani on. Wallahi on golli, jaaraama. Arɗo ɗo hannde on no haawaade suudu an ndun. Alaa ko min waɗa non, sinaa meɗen weltani on, yo Alla suuɗu on yitere gaño. Ronkina feere ayɓe ɓen. Ɓeyda darja on. Là, tu vas clôturer carrément, on va clôturer. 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 Donc, hara men ko ɗum non adduno men. Jooni ko ɗum darde, inno jooni on adda ko waɗa vitre ɓe ka. O jooni Mariama ɗo men no yiɗi ɗo suudu. Wala nan ko dilla ban. Il faut clôturer ɗon, ɗum ko wolo amen hombo yewtere. Ɗo goonga ɓe alaa ko mi wola non sinaa miɗo welti, miɗo weltani on fof. Kala wallitiiɗo on, e mo heɓaani feere wallitaade on fof, meɗen welti. Ko ñande hewteno ɗon ɗo e hannde, wonaa gootum. Miɗo yiɗi naɓugol lan boobo on. Sumu, ñaw suudu an ɗum sumi hay ñallitaade ko mi arti. E hannde wonaa gootum. Hannde miɗo welti, miɗo weltani on. Weltani Allaahu Lanɗo. Jaaraama barka. Alla yoɓu on ko moƴƴi. Ɗum kina feere ayɓe ɓe. Ɗum ɗon mi mari ko mi woola. Awa, haray ko ɗum ɗo min marno ko min holla on fii waɗugol éclaircir sa muraadu ndun moƴƴa. Ɓay ɗon anndi haray golle ko min watta kon. Ñande o ñande tuma waɗa o, beru ko heɓi o, min weeɓitanay on. Donc haray ko ɗum haray hewtinno min ɗo. Ko fewti fii vitre on, wano min golliri non. Ko non partenaire kadi wallike, les partenaires nous ont assistés. C'est un partenaire kadi. Parce que eɗen anndi, il faut préciser. Ñande mi arno waɗugol ɗo émission on, fii équipe gol suudu ndun. Naada meuble, e ɗuma, comment dirais-je, danɗe ɗen e ɗuma on. Émission on, mi hoolaaki hay en feƴƴi non. Si nodduɗaa lan, innuɗaa partenaire ɓe. Déjà, j'avais parlé avec Tan. An, tu n'as pas bien. An, il y a de ces différents partenaires. Les gens doivent comprendre. Oui. Il y a de ces partenaires qui n'échangent qu'avec nous. Haa ɓe yiya émission, ɓe échange e amen. Ɓen na Mariam, ko honɗum fewndi ka men Lagine. Voilà. Min haalana ɓe, ɓen non ko partenaire de confiance mbiyata. Si min haalanii ɓen, ɓen na Mariam jollan naɓude kala ko annduɗaa no hattondini mo waɗa ɗum ɗo. Kono tanti Mariam hay ɓe waɗi koy. Elle avait assisté à un montant de combien de millions fii ndu suudu tigi. Elle m'a rappelé pour dire, Mariam, ko honɗum fewndi ka men Lagine. Min mi tanti ni ko maapini lan ni ko mi jooɗi ɗo ni. Ko honno mi ɗaɓɓirta kadi suuɗ ma danki e guutu pour la femme là. Ouais, ɗum hari miɗo ari waɗugol émission. Har annda waɗi ga hari min e maɓɓe mi yewti. Ouais. Après ɓe ni, Mariam, je t'envoie quelque chose. Elle a envoyé un montant de 6 millions de francs guinéens. Ɗo kadi ɓe noddude lan tawi debbo goo noddi lan kono ɗo ni, il y a une femme qui m'a appelé, j'ai même pas son numéro. Parce qu'il y a beaucoup de numéros, j'ai même pas enregistré son numéro. Parce que si o nani ɗo émission, elle va me rappeler. Ɓe noddi lan ɓe lan Mariam, ɓe mari danki, e guutu, e armoire, e coiffeuse, Conakry. Oh, on ko si mi heɓi coggu ko ɗi addirte ko. Après, je viens chercher ça, j'envoie encore, je mets dedans. Mais ko si mi heɓi ko coggu ko addirte ko, ngas mi heɓaani. Tu as vu ? Elle a demandé où on peut mettre. J'ai dit, on peut mettre ici. Parce qu'on ne peut pas mettre ça quand même chez moi. De toute façon, soit na ɓen ɗo, mana ɓe nokku go. Vrai ou faux ? Donc, vous voyez les choses. Donc, min ko mari ko mi haala nan, ndu o suudu normal nan, on doit ko impliqué ko fii mayre. Few, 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 few. Non, non, non. Kamɓe gayna min jonni ça. Oh, vas-y. C'est la vérité. Ko non, duwano. C'est ce qu'on va faire. C'est ce qu'on doit. Parce que nous, on ne prend pas l'argent de quelqu'un. Mais wowa, cuuɗi ko min yahata kon fof, ko minen min waɗata piiji ɗin 19. Fii noon, min yiɗi noon, mbele ko min waawi ko min waɗa ko yejjiti ko, on vous laisse avec. Et puis, suudu ñande ɓe ko raɓɓo seeɗa waɗa ka suudu toon. Ñande ɓe paray suudu maɓɓe noon. Ko ONG on si gayni min noddi jamaaji ɗi min holliti ɓe, min inni min jonniti on suudu ndun. Ko ɗum ɗon. Et puis si min darni suudu min o anndi ko yimɓe min jontiri. Ko min woni waɗangol ɗi ɗon piiji jooni, ko fii yo laamu ngun anndu golleeji ko jokkaa ko. Parce que no wona woniri wo, laamu ngun ko ma tambito mo jogori hiɗi. Hannde ko julɓe Alla ɓen pet woni wallitaade. Gila men fuɗɗii golle, haa hannde mbuuɗi laamu yewtata ka junngo amen fii men waɗugol. Kono si laamu ngun anndi jooni jamaaji ɗin ka men Lagine ga, hino hatonjini e ndiyam, no hatonjini e école, no hatonjini e forage, ɓe annday hinde ɗo mojobere nde gollii men wallitaaki ɓe. Ko julɓe ɓe woni wallitaade ɓe. Ñande ɓe jonni men mbuuɗi. Ko naa menen hendoto ɗin ɗon kadi ñaama, ko jamaaji ɗi men arta men darnana, men waɗana forage, men waɗa piiji ɗin 19. Parce que mbuuɗi ɗin ka laamu ton, ko mbuuɗi jamaaji ɗin fow. E laamu ngun kadi, si humpitike fii mojobere men nden jooni, ko kamɓe waata wallugol en partenaire ɓe ɓen, ɓe ɓen ta PNUD e ko nandi e mum, ɓen ɓe waata signidugol e mojobere Lagine ɗo contrat, hara laamu ngun impliqué. Ko ma présence laamu ngun, ko ɗum si meɗen jogude kadi men yaha takko ɓen ton fii yo ɓe anndu ɗo e mojobere no existe Lagine. Ko julɓe Alla ɓe woni wallude ɓen julɓe fof darde ko goonga. Miɗen weltani ɓe ko haa sedi fowti. Kono si laamu ngun kadi financier ɗo jooɗi, en montant de 1 milliard, quelque chose comme ça. En ari yen darni ɗo cuuɗi, en honni jamaaji ɗi, en waɗi forage ka place uji men. Laamu ngun annda ɓe hatonjini e mum. Hi? Laamu ngun annda ɓe hatonjini e mum. C'est la vérité. Ouais. Tu as vu ? C'est parce que le ministère nous a dit. Oui, c'est ça. Hari ministère no anndi Tarambali. C'est ce que j'ai dit au conseil de la ministre. Mi inni Tarambali ko sous-préfecture, ɗum woni ɗum Labe to Tarambali. Ko ton men yi'i ɓe yummiraa e men darnani ɓe suudu. Ko ɓe darni ɓe, ko musidɓe meɗen wonɓe Amérique addi jawle ɗen, men darni ndu suudu. Hannde men gayni, ndu suudu ko balɗe 10 si heɓi gila no fuɗɗa. Ndu lanni, ñappaama, crépaama, ko lutti wo ko peinture, hoɗugol ka suudu ɓe jonta yummiraaɓe. Si laamu ngu ñimmike ton, ɓe ari ɓe ndaari julɓe Alla ɓen ko darni kon. Kamɓe kadi ɓe yaltina e mbuuɗi maɓɓe ɗi ka kees ton, ɓe adda ɓe jonna yimɓe ɓen, yimɓe ɓen darnana yimɓe ɓen. C'est ça l'objectif de cette organisation, nulle part, rien d'autre. Rien d'autre. Jooni, si tawi woni on nanay jaɓon, waɗon ko men inni on kon. Accee men lannitoo sunnu ko men fuɗɗi ko. Wota on innu ko bee vitre. Si Alla no muuyani on vitre, nden on heɓay. Non, c'est bon. Moi, je pense que c'est mieux. Non, c'est bon. On fait ça. Waɗi ɗum. Si fii vitre heɓike, ɗum hatta men ara men waɗa vitre. Ko Alla muuyi haray. Si fii vitre heɓaaki, acce mi waɗa bertaaga amen on. Min mi anndiraa e vitre yiiga, sakko bina o yara waɗana lan vitre, nden mi yoɓira mo seeɗa seeɗa. Sinaa ɗum on Alla ferme mi yeeha. Il faut comprendre les choses quand même. Kene Ablaye, clôture pour nous, on va finaliser. Ah, merci vraiment, hono wonnooɓe men e suivre ka direct ɗo ka ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Ɗo nganndi ko Mojobere, e nde Mariam Touré ardi, kanko woni président ton. Mojobere wallaynde e ɓurɓe ɓen hatonjinde e ballal. Haray ko ɗum hewtinno men ɗo fii waɗangol mon éclaircissement ko fewti e fii ɗe baafe ɗo haa hewti e ko fewti vitre on. Walla ɗo nganndi min waata waɗde ɓuri taaga men on e ɓuri ko men woni hendaade kon. Kono ndu suudu ɗo kadi min waata ɓe jonnitde ndu ni hara e baafe alaa, hara vitre alaa. Donc, ko taaga men on men woni waɗde. Vraiment, si men jonnita ɓe, parce que o yii ndiyan ɗan fuɗɗike arde, piiji no nder ga, si woni goɗɗo alaa ga, hara bonannuyeeɓe ko naati nder ga ƴetti. Donc, haray ko ɗum ɗo wonno ko hewtini men ɗo, fii haray fensitangol ɗon, laɓɓinana on ko fewti fii ndu muraadu. C'est bon. Ce menuisier, ou bien les menuisiers peuvent venir refaire les portes. Les menuisiers? Watta sifa ɗiya leɗɗe baafe. Waɗa leɗɗe. Anndi ɓen ɗo mi waɗa yara kañum e cadre on hara ko nder wonte. Ɗon ñande baafe o itta ɗum. Ok. Si c'est la solution aussi, hara naa bonnugol. Ɓay, no anndi ɗon, si ko menuisier jooni, par exemple, kadi ɗawta baafal ngal le nder hara henndu ndu naata. Non, de toutes les façons, on va trouver une solution. Car, Mariam, On va faire le devis de menuisier, voir. Ah. Le menuisier Alfoumar va venir. Ah. Il va voir. Ok. Ah, c'est bon. Merci. Au revoir. Là-bas, je vais t'aider.